Wahma painkira, tiara painkira, naha na pain wals. Aman luki kaiks sinskam ra, lukankam ra, kupiam ra. Naiwa man sinskam ra diara bara nani ba sika baha mihta man ra maikan taim diara nani daukisma na. Trabil kum bara na. Wan sinskara diara nani ul bara ba ul ba pain baman apia. Wan sinskara diara ailal bara ba ailal ba saura sa. Sinskira nani stadi mamunra nani bila wisa, yawan nani upla ba de kum bilara 80,000 an 100,000 lukaia dukia nani bara sa wan sinskara. Bahara lukaia dukia nani bara ba wina mairin ba kau ailal diara lukisa, 100,000, 90 an 100,000 nani diara lukisa. Waitna ba 70 an 80,000 nani diara nani lukisa. Wina mairin 90 an 100,000 ai sinskara diara nani luki ba wina 20 percent baman ba diara pain. 80 percent nani ba diara saura baman. Sinskira nani stadi mamunra nani luki kaikan taim, stadi muni kaikan taim, waitna de kum bilara 70,000 an 80,000 lukaia dukia nani ai sinskara bri ba, diara nani bara ai sinskara takaskan ba wina 20 percent baman diara pain nani brisa. 80 percent ba diara saura baman. An naiwa man nani kumi banira mai wiaia want sna. Luki kaiks, kaiki dan dauks naha video ka, man nani kumi bani wal aisanka painkira kum daukaia want sna ba. Yawan nani upla an ba diara yamni baman daukbia sa kaka, yawan nani upla an bara ba tasbara diara ba lakat, kasak laka kat daukbia kaka, tasba na nahki kabia ba? Luki kaiks naha aisanka dauku nanara. Sinskam mangks, kupiam mangks, lukankam mangks, naha aisanka na wali dan dauks. Upla an ba implikras kaka, upla an ba kunin aisaras kaka, upla an ba ai uplikara latwan kaikisa kaka, upla an ba ai uplika nina aisaras kaka, upla an ba ai uplikara rau sauhkras kaka, upla an ba kunin aisaras lakat baman sa kaka. Upla an ba ai walkara lahtubras, nina aisaras, upla an ba ai chuchka bilara latwan lakara iwbia sa kaka, upla an ba ai tawanka bilara latwan lakara iwbia sa kaka, upla an ba ai famali tilara latwan lakara iwbia sa kaka, upla an ba ai papika ai mamikara latwan kaikbia, ai muihni nanira latwan kaikbia, ai lakrikara latwan kaikbia, ai luhpiara latwan kaikbia, ai maritkara latwan kaikbia, ai lamara iwi uplikara ni sutra latwan kaikbia sa kaka. Nahki kabia naha tasbaika na? Nahki kabia lukisma sinskam ra? Sat kum kabia sika. Yawan baha dukiara luki nara Baibil ra lika baku pliska kum bara kaisa. Sakuna yawan nani kau drap tihura dimaia dukiara. Diara kum Dawan yawan nanira kau want ba sika daukbia ba, yawan nani ba wan uplika nani aikuki, wan walka aikuki latwan lakara iwbia, kupia kumi lakara iwbia. Sakuna yawan nani trabil kum bri na sika wan swapnika ba an wan karnika ba wal nu takras. Yawan nani baha trabilka ba mihta sika wan kan taim kunin aisisa. Baha trabilka mihta wan kan taim yawan nani wan uplikara saura kulkisa. Baha trabilka mihta wan mamikara, wan papikara sin latwan kaikras. Baha trabilka mihta wan munan taim yawan nani wan maritkara latwan kaikras, wan luhpia nanira latwan kaikras, wan walka nanira latwan kaikras, wan lamara uplika nani wal unsabankara baman sa. Sip sa kaia man upla saura mihta apia. Sakuna man nu takras sma man ani ba karnikam, man ani ba swapnikam sapa. Bara waihla saura ba man nu apu sma na ani karnikam, ani swapnikam ba. Witin yus mai munisa man maika taim saura baman dauki kama swapnikam ra kau. Upla wiaia sa, nahki nu takaia yang karniki, yang swapniki ba? Upla ailal bara sa man swapnikam ba witin mapara ai swapnika apia. Upla ailal bara sa man karnikam brisma ba witin ai mapara baha ai karnika apia, ai swapnika witin ra. Nanara ba nahki nu takaia? Wahma painkira, tiara painkira, naha na pain wals. Aman luki kaiks sinskam ra, lukankam ra, kupiam ra. Naiwa man sinskam ra diara bara nani ba sika baha mihta man ra maikan taim diara nani daukisma na. Trabil kum bara na. Wan sinskara diara nani ul bara ba ul ba pain baman apia. Wan sinskara diara ailal bara ba ailal ba saura sa. Sinskira nani stadi mamunra nani bila wisa, yawan nani upla ba de kum bilara 80,000 an 100,000 lukaia dukia nani bara sa wan sinskara. Bahara lukaia dukia nani bara ba wina mairin ba kau ailal diara lukisa, 100,000, 90 an 100,000 nani diara lukisa. Waitna ba 70 an 80,000 nani diara nani lukisa. Wina mairin 90 an 100,000 ai sinskara diara nani luki ba wina 20 percent baman ba diara pain. 80 percent nani ba diara saura baman. Sinskira nani stadi mamunra nani luki kaikan taim, stadi muni kaikan taim, waitna de kum bilara 70,000 an 80,000 lukaia dukia nani ai sinskara bri ba, diara nani bara ai sinskara takaskan ba wina 20 percent baman diara pain nani brisa. 80 percent ba diara saura baman. An naiwa man nani kumi banira mai wiaia want sna. Luki kaiks. Man mairin sma kaka 90,000, 100,000 sinskam ra diara nani bara ba, man 20 percent baman ba, baha 90 ka thousand ba wina, baha 100 ka thousand ba wina diara pain kaka, nahki lukanka ailal nani wan sinskara bara ba yawan nani baha bila wali alki daukisa. An nahki praiska kat wan tiki auya, wan sauhki auya ba wan tanka briras ba. Wahma sma kaka, tiara sma kaka, naha dukia na man mampara rayakam ra paskaia dukia nani. Luki kaiks, man waitna sma ba, 70 an 80,000 de kum bilara sinskam ra, lukankam ra balisa diara nani. Wina 20,000 baman ba porcentaje ka ba saki kaikbia kaka, diara pain kaka. 20 percent baman diara pain. Bara 70, 80,000 wina kaka sip sa 12,000, 13,000 palabras sinskam ra brisma ba baha baman diara pain. Bara taka nani ba ul diara saura. Nanara man nanira mai wisna, diara wala nu takma. Baha dukia nani man sinskam ra bara ba nahki nu takaia ani ba diara pain, ani ba diara saura. Upla ailal ba mihta trabil brisa. Ai swapnika nu takras ba mihta. An ai karnika nu takras ba mihta. Ani ba ai swapnika, ani ba ai karnika nu apu, bara ba mihta diara saura nani baman dauki taukisa. Kan nu apu sika witin diara pain dauksa padunu, diara saura dauksa padunu. Upla kum kum lukisa, ai uplika ra misbara kaikisa, ai uplika ra laik apia kaikisa, an witin pain daukisa ai dahra walisa. Upla kum kum bara sa, ai yaptika kulkras, ai aisika kulkras, ai muihni nani wal latwan laka ra iwras, an witin luksa baha ba pain sa. Mai wiria mia tiwbira sinskam ra diara nani ailal bara ba ul ba pain baman apia. Man lukisma ba sip sa kaia saura. Man namkra ra, man kaikankam ra, man lukankam ra pain sa talia kaia. Kuna saura. Nanara nahki nu takaisma. Nahki Baibil ulban wauhkataya sins laka. Proverbios win ispail bila ra, saptika 16 verse ka nani wal bara sturi painkira kum aisi. Ispail bila kat lika wisa: Todos los caminos del hombre son rectos en su propio opinión. Waitna ba lukisa ai yabalka nani sut ba witin ai kaikanka ra, ai lukanka ra wapni atia sa. Trabil kum bara ba kaia. Sakuna Jehova ba baha waitnika nani kupia ba paun mangki kaikisa. Baha waitna lukanka ba paun mangki kaikisa. Nanara man nahki nu takaisma, man lukankam ra, man sinskam ra bara dukia ba diara pain, diara saura. Man nahki ai wima yang ra, man uplikam nina aisisma ba baha ba diara pain. Man walkam ra laik apia kaikisma ba baha ba diara pain. Man waitna sma, mairin sma kaka, uplikam kum ra saura munaia, sinskam ra lukisma ba baha ba diara pain. Nahki man ai wima mama papa bila walras sma ba baha ba diara pain, diara saura. Baha sika man swapnikam nani na. An ai mamanis waihla saura mita maikan nu takras man baha swapnikam brisma ba. Bara rayakam ra mai sauhki auya, blesinkam dakbi tikuya, familikam tikuya, wamtla bila ra sari laka nani brih aula, nakra laya takaia dukia nani brih aula. Kuna man nu apu, nu takras, an man dahra walras blesinkam nani tikuya ba. Kaina piua ra silin bri kapram pakitkam ra ban sma, kuna nanara lalah dauks malkima, kuna lalahkam isti dan takisa. Dia takisa. Man ra waihla saura mihta swapnikam ra mai batakan sa. Swapnikam ra mai batakan sa tanka ba sip sa kaia man bui swapnikam ba karnikam luki mistik taki brisma. Upla kum kum sika swapnika ra kauhwan taim lukisa, swapniki baihka des yang cerveza nani dih tauksna ba baha yang swapniki apia. Sip sa kaia baha apia kaia, aunque saurka kum baha, yang wira cerveza disma ba pain, no. Sip sa kaia saurka kum daukisma ba, baha pali saurka apia kaia man swapnikam aihwa pali ba. Man swapnikam ba sip sa diara wala kaia. Mama papa ra latwan kaikras sma ba sin swapnika kum. Maritkam ra rispik munras, latwan kaikras sma ba swapnikam wala. Dia muni swapnikam atia sa baha nani sut ba. Kan waihla saura sika baha dukia wal maikan kli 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 man saura yabisma. Baha mihta man swapnikam. Kuna man karnikam nu takaia. Karnikam nahki nu takaisma. Karnikam nu takaia secreto kumi baman bara ba. Man ra mai paskan ba lika nu sa ani ba man karnikam ba. Man ra mai paskan ba painkira nu sa, man dia sat uplika sma ba, kupiam ba dia sat sa, man sinskam ba dia sat sa, lukankam ba dia sat sa. An man nahki praiska kat karnika brisma witin nu sa. Trabil kum bara na man sika confianza apu witin ra. Trabil kum bara na man sika ai mamanis lukisma man ba ispail bila kat lika importante apia sma. Nanara ba taka mihta waihla saura mai munisa kasak lukma man ba importante apia baku. Kuna sinskam ra bara ba baha ul diara nani aubi brihma ba ul ba pain baman apia, diara ailal bara sa saura. Nu takaia sip sma man mai paskan mina muhtara wama kaka, mai papaskra mina muhtara was. Mai wiaisa, upla kum baku apia, natka brisa witin nani natka sat yus munisa. Dawan ba natka sat yus munisa, yawan nani ra wan wiaia nahki ba wan karnika ba. Anira sa wan karnika ba. Upla wala kaka mai wibia, Dawan ra sa karnika ba. Kuna Dawan lika pat man ra mai win, man ba wahma kum, tiara kum bak sakan uplika. Witin bui mai paskan sa, man ban kum tauki kama dukiara apia. Man ra sa diara painkira nani ailal man nu takras kama. Ba mihta sika naiwa taukisma mama bila walras, papa bila walras, papa mama rispik apu. Wan watla bila ra saurka laka nani baman, tarbaiwan laka baman, wan uplika nani wal ul waihla laka ra apia wahma painkira, tiara painkira, man lika Dawan bui bak mai sakan sa. Witin ra was mai wiaisa man karnikam ani ba. Yang nit apia sna nahak mai wiaia man karnikam. Ani ba yang nu apu, Dawan lika nu sa, man mai paskan ba lika nu sa. Man kupiam, man sinskam, man lukankam, witin ul nu sa. Waihla saura mita yaka, maikka taim familikam lus tiwpara, maritkam lus tiwpara, luhpiam nani lus tiwpara, wamtla bila ra, mama papa nakra laya sakpara. Papaskra plikaia. Man nu takaisma ani man karnikam ba. Tingki pali. Aisanka wala, painkira daukanka ba yua wala kat ra.